Mən deyə bilmərəm niyə belə olur. Mən heç bunu təhlil də etmək istəmirəm. Amma mən bununla sadəcə demək istəyirəm ki, bizim indi aqibətimiz belə olubdur. Bizim taleyimiz belə olubdur. Rusiyada bizə tatar deyiblər. Rusiyanın burada qubernatorları bizə tatar deyiblər. Yazılarda bizə tatar deyiblər. Ondan sonra 18-ci ildən gəliblər türk deyiblər. Allaha şükürlər olsun. 18-ci ildən 36-cı ilə qədər 18 il müddətində türk dili, türk gedir. 36-cı ildən indiyə qədər 60 ildir biz Azərbaycan dili, azərbaycanlı. Ләкин аны аңлата белергә кирәк. Ни өчен без шундый зур җирлектә яшәсәк тә, бердәмлек саклаганбыз? Һәм ни өчен безнең исемне, татар исемен, башка халыкларга да биргәннәр? Менә бит азәрбайҗанны да атаганнар Азәрбайҗан татарлары дип, да, Кавказ татарлары, тау татарлары дигән сүз бар, карачайлыларга, балкарларга караган, Алтайда тагын телеутларны, алтайлыларны, аннан хакасларны. Onu deyək, ayrı bir dənə, təzə bir dənə. А ты кто такой? Давай, до свидания. Ты кто такой? Давай, до свидания. Ты кто такой? Давай, до свидания.